Muihki laikra nani, nahki painkira sa Gâd ra tingki wiaia diara nani sut witin daukan ba dukiara. Nahki painkira sa Dawan wal iwaia trabil, pât nani tila wina. Nahki painkira sa bila kaikanka pain kum briaia Jisas Kraist. Witin naha tasba ra balaia win ba rait sa, witin ba aula. Upla nani ailal bila kaikisa, wala nani bila kaikras. Kuna muihki laikra nani, naiwa yawan nani kau taimka lupia brin ra, Jisas plikbia, Jisas wal iwbia sa kaka, yawan nani trabil nani balbia, pât nani balbia sin Jisas wan tawan aisabia. Bara diara nani takaia dukia nani ba wan mapara wina Dawan baman sip kabia swaki wan sakaia. Wan watla bilara trabil nani bara ba, wan famalika tilara, wan luhpia nani tilara, wan maritka tilara, traika kaikan diara sat sat nani bara, Jisas Kraist baman sip sa baha dukia nani sut wina dakbi wan sakaia. Upla kum sin apu, muihki laikra, Dawan baman. Waitna mairin yaura kasak lukaia ba upla kum ra apia, dis Jisas Kraist ra baman sa. Yawan nani wan rayaka, wan kupia, wan solka aiska wal Dawan ra latwan kaikbia kaka, yawan nani ba upla raya kum takbia. Traika kaikan, trabil dia dia nani balbia wina sut pri wan saki, dakbi wan saki ba Jisas baman. Naiwa bankra sari brisma, bankra pât nani wauhwisma. Upla nani lamamra apu sa, bankra yakan takaskam sa, pana bri kapram nani ba sut mai swi wan sa. Bankra haspital bilara prawisma, bankra silak watla ra. Upla nani ailal ba man lamamra kan ba sut plapi wan sa. Sakuna upla kumi man lamam wina minit kum sin ra yakan mai swiras lamamra ban ba nina ba Jisas Kraist ai Spiritka Hulikira ba. Yawan nani kumi bani wal ban kabia win tasba tnata ba kat an baha rait sa. Ba mita, muihki laikra, trabilkam, pâtkam, mistikkam, saurka daukram nani tila ba wina Dawan ra rait yawan nani plikaia sa. Kan Dawan baman padan munisa. Dawan baman waitna mairin ra pri lakaia ba sa. Upla kum sin upla wala ra pri lakaia ba ya apu, Jisas ra baman sa. Apastil Pâl bila yawan nani ba raya kaia ba Kraist wal kaka, baha diara yamni painkira sa. Bara prubia sin Kraist wal ba taka mita win takanka. Sakuna yawan nani Kraist wal apia si prubia kaka, yawan prubia ba lus tiwanka tara sa. Muihki laikra nani, Dawan wal iwaia ba diara painkira sa, diara sut purkara, diara wala kum sin kau pain apu sa Dawan wal iwi kaia ba wal kaka. Bara tingki man nani kumi bani naha video kaikuma bani ra Dawan pat yamni mai munan sa.